اکثر والدین چھِ پریشان۔ بہٕ چھُسے دپان، اگر بچاوُن چھی، محمد عربی سُنٛد عشقُک جام دِکھ۔ بچپنہٕ پٮ۪ٹھے چاوناوُکھ یہِ جام۔ آبٲدی گژھی، آزٲدی گژھی، غمو نِش، پریشانیو نِش۔ قسمِ مولا دۄن جہانن منٛز گژھکھ آزاد۔ ہم تہٕ غم ژلنَے ژےٚ سٲری، وٲنٛسہِ وادن ہٕنٛدۍ تمام۔ ہم تہٕ غم ژلنَے ژےٚ سٲری، وٲنٛسہِ وادن ہٕنٛدۍ تمام۔ نارِ جہنم نِش پگاہ روزٕ گٔژھِتھ آزاد۔ ژٕے پر محمد، سر محمد، کر محمد۔ تہٕ وۄنۍ کٔمِس پٮ۪ٹھ گوٚو نٲزِل قرآن؟ رسول کریٖمس پٮ۪ٹھ۔ تی یا؟ تہٕ شان کٔمۍ سٕنٛز بیان کران؟ اللہ اکبر۔ کیٛاہ فرموون؟ یِم نا عیسیٰ علیہ السلام نِش یِنہٕ وٲلۍ ٲسۍ آسان۔ دوٚپُن، یہِ کھٮ۪تھ چھِو یِوان، تہِ تہِ وَنہو۔ یہِ گرِ چھِو تھاوان، تہِ تہِ وَنہو۔ یہِ چھُ قرآن، یہِ چھَنہٕ بدل کانٛہہ کِتاب کینٛہہ۔ یہِ چھُ قرآن۔ دِیِو مےٚ وۄنۍ جواب۔ عیسیٰ علیہ السلام نِش اوسا یہِ غٲبُک علم؟ غٲبُک علم کیٛاہ گوٚو؟ یہِ اوس نہٕ حض غٲبٕے۔ چھُپِتھ یُس۔ کیٛاہ کھٮ۪تھ آیو، یہِ وَنہو بہٕ یورَے۔ بیٚیہِ؟ یہِ گرِ تھوٚمُت چھُ۔ تفسیٖرن منٛز چھُ آمُت یہِ تہِ لیکھنہٕ۔ دَپان عیسیٰ علیہ السلام نِش ٲسۍ یِوان لۄکٕٹۍ لۄکٕٹۍ بچہِ تہِ۔ لۄکٕٹۍ حض بچہِ۔ یِم تہِ ٲسۍ یِوان دربارس منٛز۔ مگر یِمن ٲس آسان تھوڑا لالٕچ بدل۔ یِمن اوس دَپان عیسیٰ علیہ السلام، ماجہِ چھُ تھوٚمُت فلٲنۍ دٮ۪گلہِ تَلہٕ کَنہِ، دیٖگچَس تَلہٕ کَنہِ، فلٲنۍ تَلہٕ کَنہِ یہِ چیٖز۔ یہِ اوس یِمن وَنان یورٕ۔ یِم ٲسۍ یورٕ گژھان، یِم ٲسۍ نہٕ پرٛژھنٕے ماجہِ۔ یِم ٲسۍ تُلان تھوٚد، تَتہِ اوس یہِ چیٖز نیران۔ یہِ اوس یِمن یورَے وَنان، ماجہِ چھُ تھوٚمُت فلٲنۍ جایہِ یِتھ پٲٹھۍ۔ یِم ٲسۍ یورٕ گژھان، تَتہِ اوس آسان تی۔ پتہٕ گٔیہِ ماجن بیٚیہِ فِکر، دوٚپُکھ، یِمو کٔرۍ بچے پتہٕ بنٛد، اَکہِ دۄہ بنٛد۔ یِمو کٔرۍ یِم بنٛد، یِمو دیُت نہٕ عیسیٰ علیہ السلام یِمن یِنٕے۔ وَنُن چھُم بدل چیٖز۔ گۄڈٕنیُک نبی تہِ وَنُن، بہٕ چھُس نبی۔ دوٚیِم، داغ والٮ۪ن۔ آ، ترٛیٚیِم۔ آیہِ تۄہہِ یٲری۔ ژوٗرِم۔ یہِ کھٮ۪تھ چھِ یِوان تہِ تہِ وَنہو۔ یہِ گرِ چھُ تھاوان۔ کٔژ آیہِ؟ بیٛاکھ کتھ تہِ بوٗزِو۔ یِم چھِ قرآن کران بیان، اوے کوٚرُم یہِ عرض۔ قرآن چھُ گوٚمُت نٲزِل سٲنِس نبیَس۔ سٲنِس نبیَس یُس قرآن نٲزِل گوٚو، یہِ چھُ برٛونٛٹھمٮ۪ن نبیَن ہٕنٛز خبرٕ دِوان۔ خبرے یوت چھُنہٕ دِوان یہِ۔ یہِ چھُ تِہٕنٛز عظمت تہٕ شان تہِ بیان کران۔ تہٕ یُس وۄنۍ اُمتی آسہِ، یہِ کوتاہ حماقت وول آسہِ، یہِ ژھارِ یِمنٕے چیٖزن منٛز عٲب تہٕ کمی تہٕ نُقُص پننِسٕے نبیَس۔ آیہِ تۄہہِ یٲری۔ دپ، پننِس نبیَس پزن نہٕ اسہِ کمی ژھارنہِ کینٛہہ۔ اسہِ پزِ وُچھُن وۄنۍ کمال کیٛاہ چھُ نبیَس۔ کیٛازِ سون نبی چھُ عٲنہِ کمال۔ یہِ چھُنہٕ کمال کینٛہہ، یہِ چھُ عٲنہِ کمال۔ کمالس تہِ چھُ کمال حٲصِل گوٚمُت نبی سٕنٛدِ سۭتۍ۔ تھوڑا اگر میٲنۍ نوجوان میانہِ کتھِ دِن توجہ، بس بہٕ کرٕ اختتام، أسۍ کرو مولود شریف شروع، توجہ تھٲوِو۔ یِم چیٖز چھا قرآنس منٛزٕے بیان؟ یِم چھِ قرآنٕکۍ چیٖز، یِم چھَنہٕ ہوٲیی کَتھٕ کینٛہہ۔ یہِ چھُ قرآنِ مجیدٕے کران، کٔمۍ سٕنٛز عظمت بیان، کٔمۍ سُنٛد علم بیان، کٔمۍ سُنٛد اختیار بیان۔ مرضن اوس نا شفا دِوان؟ ؤنِو حض سٲری۔ یہِ چھُ عیسیٰ پٲٹھۍ فرماوان، "ابرئ الاکمہ والابرص"، بہٕ ہسا چھُس ٹھیٖک کران، بہٕ۔ یِمے لفظ چھِ، "ابرئ ال"، بہٕ چھُس ٹھیٖک کران، بہٕ۔ لگاو شرکُک فتوا۔ دٔپۍزِ خدا چھُ ٹھیٖک کران۔ یہِ چھُ عیسیٰ پانس کُن نسبت کران، دپان، "بہٕ چھُس ٹھیٖک کران۔" مادر زاد أنۍ، بیٚیہِ داغہٕ والٮ۪ن، "بہٕ چھُس یِم ٹھیٖک کران۔" ہاں؟ ییٚلہِ پروردگار سُنٛد نبی یِژھ کتھ ونہِ، عیسیٰ پیغمبر، فتوا کُس لگایس؟ معاذ اللہ، لگاینکھ یِم فتوا۔ یِمے دپان اختیارٕے چھُنہٕ خۄدایس بغٲر کٲنٛسہِ۔ قرآنِ مجید چھا وۄنۍ اختیار بیان کران؟ کٔمۍ سُنٛد؟ ژۄشوَے چیٖز تھٲیوا یاد؟ یہِ پٲنٛژِم اکھ تہِ بوٗزوا کِنہٕ ہُم ژور روٗدیا گۄڈٕ یاد؟ تیٚلہِ بوٗزا کیٛاہ کیٛاہ؟ بچپنس منٛز ووٚنُن بہٕ چھُس، بہٕ چھُس انٮ۪ن أچھن انان گاش، سفید داغ چھُس کران ٹھیٖک۔ کٔژ گٔے؟ یہِ کھٮ۪وان چھِو گرِ، تہِ وَنہو، یہِ تھاوان چھِو گرِ۔ کٔژ چیٖز؟ ژور فضیلت کرِ نا بیان؟ نہ، بڑِ ؤنِو۔ اللہ اکبر۔ بوٗزِو وۄنۍ پوٗنٛژِم۔ وأحيي الموتى، وأحيي الموتى، أحيي الموتى، بہٕ چھُس مردٕ کران زِندٕ۔ کیا بات ہے۔ أحيي الموتى، بہٕ چھُس بِإذن اللہ، ربہٕ سٕنٛدِ اِذنہٕ۔ یعنی تٔمی چھُم دیُتمُت یہِ طاقت، تٔمی چھُم دیُتمُت یہِ اجازت، مےٚ منٛز چھُن تھوٚمُت یہِ طاقت۔ إني أحيي الموتى۔ بہٕ چھُس مردٕ کران۔ کٔژ چیٖز آے؟ آیہِ تۄہہِ یٲری؟ اگر اجازت یِیو، شیٚیِم تہِ بوزناو۔ وَنوا؟ بوٗزِو۔ مگر اَمہِ برونٛٹھ بوٗزِو گۄڈٕ بیٛاکھ کَتھ۔ سورہ حجس منٛز چھِ اکھ آیت اکھ۔ اللہ تعالیٰ چھُ أکِس جایہِ وَنان، "إن الذين تدعون من دون الله لن يخلقوا ذبابا ولو اجتمعوا۔" یہِ بوٗزِو وارٕ۔ یِمن تُہۍ خۄدایس بغٲر آلو چھِو کران، یا یِمن تُہۍ خۄدایس بغٲر عبادت چھِو کران۔ تدعوس چھُ مختلف معنی نیران، کُنہِ جایہِ چھُ بُلانا تہِ نیران معنی، کُنہِ جایہِ چھُ عبادت تہِ نیران معنی۔ جو بھی معنی لوگ، آلو کٔرۍتوکھ یا عبادت۔ کٔمِس بغٲر؟ لن یخلقوا، رب دپان، یِم ہیٚکن نہٕ بنٲوِتھ، یِم ہیٚکنو نہٕ پٲدٕ کٔرِتھ ذبابا، مٔچھ تہِ۔ یہِ چھُ قرآن مجید سورہ حج۔ یِم ہیٚکنو نہٕ پٲدٕ بنٲوِتھ، ولو اجتمعوا، اگر یِم سٲری تہِ جمع گژھن۔ یہِ تھوٚو اصل پٲٹھۍ یاد۔ یِہے آیت چھِ یِم بد اعتقٲدۍ انان یِمن بِچارٮ۪ن سیٚدٮ۪ن سادٮ۪ن نوجوانن، بٕڑن چھِنہٕ ہٮ۪کان یِم ڈٲلِتھ کینٛہہ۔ یِم چھِ یِمنٕے پکان بِچارن۔ اسہِ تہِ چھِنہ یِم أڑۍ بنان محقق تہِ پانے۔ مےٚ وَنے بار بار مےٚ بیٚیہِ کَتھا، تۄہہِ نہ چھُنہٕ تیٖژ کیپیسِٹی علمٕچ کینٛہہ، تُہۍ ہیٚکِو یہِ ڈِفاین کٔرِتھ، مولویَن ووٚنا صحیح کِنہٕ غلط؟ تُہۍ ہیٚکِو نہٕ یہِ کٔرِتھ۔ لہذا مہ ٲسِو غٲرن ہُنٛد نہ واز پران، بوزان، نہ ٲسِو کتاب پران۔ اتھ چھُو نہٕ اجازت۔ پرِ یُس پانہٕ گۄڈٕ پننہِ مذہبس متعلق، مسلکس متعلق زانن وول آسہِ، تٔمِس لگہِ پانے پتہ، أمۍ کوٚڑا آیتس صحیح معنی کِنہٕ غلط معنی۔ ژےٚ کتہِ چھے پتہ اتھ کیٛاہ شانِ نزول، یہِ کتھ متعلق گٔے نٲزِل، حدیثُک معنی اصلی کیٛاہ چھُ؟ عوامس چھا پتہ آسان یہِ؟ نہ، ؤنِو صحیح۔ مگر بڑٕ افسوس چھُ یتھ کتھِ پٮ۪ٹھ، ییٚلہِ أسۍ بٮ۪مارِ چھُ آسان علاج ژھانڈُن، أسۍ چھِ گۄڈٕ وٕچھان ڈاکٹر کُس چھُ اصل۔ ییٚلہِ بچس تعلیٖم چھِ آسان دِنۍ دُنیٲوی، اتھ تہِ چھِ وٕچھان، نہ، غلطس گژھِ نہٕ گژھُن، یہِ گژھِ اصل سکوٗل آسُن، اصل ٹیٖچر آسُن۔ ییٚلہِ اسلام ہیٚچھنٕچ وارِ واتان، ہے، اتھ چھُنہٕ پرواے کینٛہہ، سارنٕے ہُنٛد گژھِ بوزُن۔ ہتہٕ یارٕ، یہِ چھا تماشا؟ بچس دِین نہٕ انٲڑۍ استاد، نہ، نہ، نہ۔ مِستٔرۍ انہِ ہن نہٕ انٲڑۍ۔ پرٛٮ۪تھ کُنہِ دُنہِکِس معاملس چھُکھ ژھانڈان نہ اصل، صحیح، خراب گژھٮ۪م نہٕ کرُن۔ دیٖن ایٖمانس یہِ گژھِ، اتھ چھے نہٕ حٲرٲنی کینٛہہ۔ ہے، وَلہٕ سارنٕے ہٕنٛز گژھِ بوزُن، یِم کیٛاہ، یِم تہِ قرآنٕے ونان۔ تیٚلے ہُتہِ اوس مکانٕے بناوان، یہِ تہِ بناوان مکانٕے۔ پتہٕ کیٛاہ، پتہٕ پیٚیہِ تن دۄیہِ دۄہہِ ؤسِتھ۔ بناوان تہِ چھُ۔ یِہے چھِ بٔڑ بارٕ خرٲبی۔ یِہے بٔڑی خرٲبی۔ میانہِ کتھِ دِیِو توجہ، ییٚمِس نہٕ پَیی چھِ آیتُک شانِ نزول کیٛاہ چھُ، یہِ آیت گٔے کَمہِ موٗجوٗب نٲزِل، اَمیُک فلسفہ، بیک گراؤنڈ کیٛاہ چھُ، ییٚمہِ حدیثُک اصل معنی کیٛاہ چھُ، یتھ حدیثس منٛز چھُ بیٛاکھ حدیث وضاحت کران اصلی۔ ییٚلہِ نہٕ یہِ پَیی چھِ میٲنِس جوانس، أمِس کتہِ چھُ اجازت ہر کٲنٛسہِ ہُنٛد واز بوزنس؟ أمِس چھُ پننٮ۪ن عٲلمن ہٕنٛز کِتاب تہِ پرٕنۍ، پننٮ۪ن عٲلمن ہُنٛد واز تہِ بوزُن۔ نہ چھے ژےٚ واز بوزنس فرصت، نہ چھے کِتاب پرنس فرصت۔ میون جوان چھُ روٚٹمُت موبایلن تمہِ آیہِ بربٲدی منٛز، گٲنٛٹہٕ واد چھُ ژھٕنان اتھ منٛز برباد کٔرِتھ، گیمہٕ گِنٛدنس منٛز، باقٕے تماشہٕ وٕچھنس منٛز۔ أمِس چھے فرصتٕے تحقیٖق کرنس، یہِ کیٛاہ کرِ تحقیٖق؟ اور اتھ منٛز تھٲوِو یلہٕ اکھ ٹھنڈ تریش۔ میٲنۍ کتھ آیوا تھوڑا سمجھ؟ بوٗزتو وۄنۍ، تۄہہِ ترِ پانے فِکرِ بہٕ کیٛاہ چھُس یژھان تۄہہِ ونُن۔ ہر کٲنٛسہِ ہُنٛد نہ ہیٚککھ واز بوٗزِتھ، نہ ہیٚککھ کِتاب پٔرِتھ۔ کیٛازِ ژےٚ چھے نہٕ پَیی، ژےٚ کیٛاہ آپرایی یہِ۔ أمۍ سُنٛد بینک کیٛاہ چھُ پتہٕ، یہِ کیٛاہ چھُ یژھان ژےٚ؟ آیتی پری، مگر تمہِ آیہِ پری، وسوس کری پٲدٕ دِلس منٛز، مۄکلیو عقیٖدے۔ سورہ حجٕچ چھِ آیت پرِ مےٚ، اگر تۄہہِ دٮ۪ماغس منٛز روٗز، بڑٕ اہم نۄقطہٕ میلہِ وٕ امہِ سۭتۍ تۄہہِ۔ کیٛاہ ونان اللہ تعالیٰ؟ یِمن تُہۍ آلو چھِو کران، من دون اللہ، کٔمِس؟ خۄدایس بغٲر۔ لن یخلقوا ذبابا، یِم ہیٚکنو نہٕ مٔچھ بنٲوِتھ۔ ولو اجتمعوا، اگر یِم سٲری جمع گژھن۔ مۄکلیو۔ ییٚلہِ یِہوٚے آیت میٲنِس جوانس پیش آیہِ کرنہٕ، یہِ کیٛاہ وَنہِ؟ دَپہِ، ہے، آمُت اسلام آباد پٮ۪ٹھ مولوی یا وَنان بکواس۔ ییٚتہِ کِتابہِ منٛز لیکھِتھ چھُ، یِمن تُہۍ آلو چھِو کران، یِم ہیٚکنو نہٕ مٔچھ تہِ بنٲوِتھ۔ یِمے دَپان، منٛگِو نبیَس۔ یِمے دَپان، منٛگِو دستگیٖر صٲبس۔ قرآنے دَپان، یِم ہیٚکنو نہٕ۔ نہ، ییٚتہِ چھِوا سٲری ہُشارٕے؟ وَن وۄنۍ کیٛاہ کَرکھ؟ آپ کے پاس کیا دلیل ہے؟ یُس زن ژٕ ڈیفائن ہیٚککھ کٔرِتھ، أمۍ ووٚنا صحیح کِنہٕ غلط؟ میں بتاؤں۔ مگر آیت چھے، یہِ کرِ حض کیٛاہ؟ آیت چھے، سورہ حجس منٛز چھے آیت۔ انکار ہیٚکہِ حض نہٕ کٔرِتھ۔ بیٚیہِ چھُ یِہوٚے معنی، یِمن تُہۍ بُلاوا کران چھِو، عبادت کران چھِو، اگر یِم سٲری تہِ جمع گژھنو، یِم ہیٚکنو نہٕ۔ آیہِ تۄہہِ یٲری؟ مےٚ باسان توجہ چھُو مےٚ کُن۔ وَن وۄنۍ، ییٚلہِ یِہوٚے آیت ژےٚ برونٛہہ کنہِ تھاونہٕ آیی، مۄکلیو۔ کیٛاہ مانکھ پگاہ مولانا فلٲنۍ صٲبُن تہٕ فِستٲنۍ صٲبُن؟ دوٚپُکھ، ہے، یِم چھِ ذٔریعہ پونٛسو موٗجوٗب اَسہِ ژھٕنان برباد کٔرِتھ۔ ہے، مٔنٛگِو نبیَس۔ ہے، گٔژھِو دستگیٖر صٲبَس کٔرِو آلو۔ ہے، رشمٲلۍ صٲب تہِ کَرِوٕ مدد۔ یہِ دَپان قرآنِ مجیٖد، أمۍ ہوو ییٚمہِ آیت، یِم ہیٚکنے نہٕ۔ یِمَن تُہۍ آلو چھِو کَران خۄدایَس بغٲر، دُلہٕ دی دٲرِتھ دُبارٕ کھسٮ۪کھ نہٕ واپس کینٛہہ۔ اَوَے چھُسے وَنان، کانٛہہ گُنجٲیش چھے نہٕ غٲرٕ سُنٛد واز بوزنس، پننٮ۪ن عٲلمن ہُنٛد واز بوز۔ پننٮ۪ن مجلسن منٛز چھُے، کیونکہ تیرے پاس علم نہیں ہے، ییٚمہِ موٗجوٗب ژٕ ہیٚککھ وضاحت کٔرِتھ، أمۍ ووٚنا صحیح کِنہٕ أمۍ ووٚنا غلط۔ ژےٚ نِش چھُے، ژٕ کیٛاہ کرکھ؟ ژٕ بن محقق پانے۔ ژٕ کر احتیاط۔ وۄنۍ بوزکھا جواب اتھ کِنہٕ یِتھے پٲٹھۍ تھاوِ؟ جواب بوزکھا؟ بوز وۄنۍ۔ تَلہٕ گۄڈٕ وٕچھا بہٕ یاد کٔمِس کٔمِس روٗد عیٖسیٰ علیہ السلام سٕنٛدۍ پانٛژھ چیٖز۔ گۄڈٕنیُک، قرآنِ مجیٖد بیان کران یہِ۔ نہ، ووٚنُے، مگر کر ووٚنُن؟ منٛزس منٛز۔ دوٚیِم، بہٕ چھُس اَنٮ۪ن أچھن دِوان۔ ترٛیٚیِم، سفید داغ ژٔلراوان۔ ژوٗرِم، خبر چھُسو دِوان، یہِ گرِ چھِو تھاوان، تہِ تہِ چھُسو وَنان۔ یہِ کھٮ۪تھ چھِو یِوان، تہِ تہِ چھُسو وَنان۔ کٔژ آیہِ؟ پٲنٛژِم، انی احیی الموتیٰ، بہٕ چھُس مردٕ کران زِندٕ۔ کٔژ چیٖز؟ بوز وۄنۍ شیٚیِم، یہِ لگہِ یتھ ضروٗرت۔ یہِ لگہِ یتھ ضروٗرت۔ یژھان مےٚ یہِ ٲدۍ پٮ۪ٹھ ووٚنُے مےٚ۔ یِمن ژٕ آلو چھُ خۄدایس بغٲر کران، یِم ہیٚکنے نہٕ مٔچھ تہِ پٲدٕ کٔرِتھ۔ ولو اجتمعوا، اگر یِم سٲری تہِ جمع گژھن، ووٚنا یہِ خۄداین؟ دوٚپنے اگر سٲری تہِ جمع گژھنٕے، مٔچھ کرنے نہٕ پٲدٕ کینٛہہ۔ اگر یِژٕے ہن آسہِ ہا قرآنس منٛز، بہٕ دپہٕ ہا صحیح چھُ، بالکل غلط چھُنہٕ کِہیٖنۍ، أسۍ ہٮ۪کو نہٕ کٲنٛسے آلو کٔرِتھ۔ مگر ییٚلہِ أسۍ حضرت عیٖسیٰ سُنٛد کمال وۄنۍ وٕچھان، پانٛژھ کٔرۍ مےٚ بیان، مگر یہِ اکھ لگہِ وۄنۍ یتھ جواب، رۄبن دوٚپا مٔچھ ہیٚکن نہٕ بنٲوِتھ۔ ذبابا، ذبابا عربی لفظ چھُ، مٔچھ ہیٚکنے نہٕ بنٲوِتھ۔ مےٚ دوٚپ، خۄدایا، اگر یی پرٛٮ۪تھ جایہِ آسہِ ہا بیان، بہٕ دَپہٕ ہا، ٹھیٖک، لیکن عیٖسیٰ پیغمبر دَپان، وَإِنِّي أَخْلُقُ مِنَ الطِّينِ كَهَيْئَةِ الطَّيْرِ فَأَنفُخُ فِيهِ فيكون طيرا بإذن الله۔ انی اخلق من الطین، بہٕ چھُس میٚژِ بناوان۔ شیٚیِم چیٖز، انی اخلق، بہٕ چھُس بناوان، بہٕ چھُس من الطین، میٚژِ، کہیئۃ الطیر، پرندے کی شکل۔ نہ، یہِ چھُنہٕ وٕنہِ کمال اوٚتام کینٛہہ، یہِ ہیٚکہِ بچہِ تہِ بنٲوِتھ۔ شکل بناوٕنۍ میٚژِ، یہِ چھُنہٕ بوٚڑ چیٖز کینٛہہ، یہِ ہیٚکہِ کانٛہہ تہِ بنٲوِتھ۔ اب والا مسئلہ جو ہے وہ آگے ہے۔ انی، بہٕ چھُس اخلق، بناوان، من الطین، میٚژِ، کہیئۃ الطیر، میٚژِ ہِنٛدۍ شکلہِ جانور۔ مگر فانفخ فیہ، پتہٕ چھُسس پھۄکھ دِوان۔ ہاے ہاے، ہاے ہاے، بڑے پیار سے سبحان اللہ بولے۔ فانفخ فیہ، پتہٕ چھُسس پھۄکھ دِوان۔ کٔمِس؟ میٚژِ ہٕنٛدِس شکلہِ جانورس۔ فانفخ فیہ، پتہٕ چھُسس پھۄکھ دِوان۔ فیکون طیرا باذن اللہ، یہ اڑنے والا جانور بن جاتا ہے۔ ہائے، ہائے، ہائے۔ ہائے، ہائے، ہائے۔ ماشاء اللہ، ماشاء اللہ۔ کیٛاہ چھِ دِوان پھۄکس تہِ دٔلیٖل۔ ہے، قرآن چھُس بہٕ پران۔ یہِ چھُے بریلی یِمن تصرف گوٚمُت، یِم چھِ ژےٚ یژھان دوٗر راوُن عشقِ رسول نِش، ادبِ رسول نِش، اولیاہن نِش، انبیاہن نِش۔ کمہِ سۭتۍ؟ یِمن چھِ پتہ یہِ چھُ ہتھیار خطرناک۔ ہے گٔے بریلی جماعت۔ اَسہِ چھِ سارنٕے باسان، یہِ ظٲہرا چھُ کۄس تام نٔوٕے جماعت۔ یِمن چھُ غرض یی، یِم گژھن اعلیٰ حضرت نِش ژھٮ۪نٕنۍ بس۔ یِمن چھِ پتہ، یُتھُے یِم اعلیٰ حضرت نِش ژھیٚنۍ، یِم کرو گٔے شکار۔ فانفخ فیہ۔ کتھ دِوان پھۄکھ؟ پھۄکھ دِوان۔ فیکون، بس یہ بن جاتے ہیں طیرا، پرندے، اڑنے والے پرندے۔ کٔژِم چیٖز آو یہِ؟ لیکن اب مجھے جواب دے دو۔ وہ آیت یۄس میں امہِ برونٛٹھ آیہِ تیٲری۔ یِم نے مٔچھ تہِ بنایا۔ شاباش، شاباش، شاباش۔ اَمیُک مطلب گوٚو، قرآن چھُ پننِسٕے کلامن مخالفت کران۔ ہُتٮ۪تھٕے دوٚپ نے، یِم ہیٚکہِ نے نہٕ، مٔچھ چھا بٔڑ کِنہٕ وُڑوُن جانور چھُ بوٚڑ؟ ہُتہِ دوٚپُن، یِم ہیٚکہِ نے نہٕ، بیٚیہِ اگر سٲری تہِ جمع کَرِہَکھ۔ یہِ چھُ کُنُے زوٚن دپان، بہٕ چھُس میٚژِ ہِنٛدۍ جانور بناوان، تِم چھِ ؤڑِتھ گژھان۔ قرآن دپان، ولو اجتمعوا، اگر سٲری تہِ جمع گژھِ نے، مٔچھ ہیٚکہِ نے نہٕ بنٲوِتھ۔ مگر مےٚ دوٚپ، رۄبا، یہِ کُنُے زوٚن عیسیٰ علیہ السلام میٚژِ ہُنٛد جانور بناوان، پھۄکھ چھُس دِوان، تہِ چھُ ؤڑِتھ گژھان۔ اے کریما، یہِ جماعت ہے گٔے وۄنۍ پریشان، ہُہ چھا صحیح کِنہٕ یہِ چھُ صحیح؟ دپان، ہُہ تہِ صحیح، یہِ تہِ صحیح، مگر غلط چھُے ترجم کرن وول، غلط چھُے تشریح کرن وول، غلط چھُے سُے، یُس چٲنِس عقیدس یژھان چھُے حملہٕ کرُن۔ اوے چھُے نہٕ سُہ سورُے ونان کینٛہہ۔ اہلِ سنت کٮ۪ن عالمن نِش بیٚہہ، یِم دِنے ہۄتھ تہِ جواب، یِم دِنے یتھ تہِ جواب، یِم کرنے ہۄتھ تہِ وضاحت۔ مےٚ دوٚپ، میانہِ رۄبا، وۄنۍ دِتہٕ یِمن جوانن جواب، کیٛاہ چھُ معنہ؟ دوٚپُن، ییٚتہِ تھس مےٚ ووٚن، یِمن تُہۍ آلو چھِو کران، یِم بناونو نہٕ مٔچھ تہِ کینٛہہ۔ وہاں عیسیٰ مراد نہیں ہے، وہاں نبی مراد نہیں ہے، وہاں سردار انبیاء مراد نہیں ہے، وہاں غوث اعظم مراد نہیں ہے، وہاں خواجہ مراد نہیں ہے، وہاں امیر کبیر مراد نہیں ہے، وہاں شیخ العالم مراد نہیں ہے، وہاں حضرت سلطان العارفین مراد نہیں ہے، وہاں وہ مکے کے مشرکوں کے وہ بت اور پتھر مراد ہیں۔ یِمن تِم آلو کران ٲسۍ، تِم آسہٕ کنہِ، تِم ٲسۍ بت۔ دپان، ژےٚ کتہِ حض کوٚڑتھس یہِ معنہ؟ مےٚ دوٚپُس، معنہ کوٚڑمس امہِ موٗجوٗب، یپٲرۍ دپان، عیسیٰ نے مٹی کے جانوروں میں پھونک ماری، ان میں جان آ گئی، وہ اڑ گئے۔ نعرۂ تکبیر، نعرۂ رسالت، نعرۂ رسالت، علماء اہل سنت، آل جموں و کشمیر تحریک صوت الاولیاء۔ ہائے ہائے ہائے۔